السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہن؟ طبیعت صحت ٹھیک ہے؟ تساں ݙیہدے پئے وے یوٹیوب چینل سلیم کھوکھے آلا۔ ویور، امید کریسوں اڄ ماشاءاللہ صبح صبح دا ٹائم ہے، صبح صبح ولاگ سٹارٹ کیتا۔ جڑے رہسو، پیار محبتاں سپورٹ کریسو۔ اڄ دا خوبصورت جیہا پیارا جیہا ولاگ کرینے شروع۔ اڄ ماشاءاللہ اساں اندر کمرے کھڑے ہیں، سردی دا موسم ہے ٻہوں زیادہ، تے کمرے کھڑ کے ولاگ سٹارٹ کیتا ہے۔ تے اڄ دا خوبصورت ولاگ کریسوں شروع۔ جڑے رہسو، محبتاں ونڈیسو، ویڈیو سکپ نہ کریسو، کیونکہ ویڈیو سکپ کریسو تہاکوں سمجھ نئیں لڳݨی تہاکوں کیا سٹوری سݨائی ہے تے کیا سٹوری نئیں ݙسی۔ اڄ دا پیارا جیہا ولاگ ایہہ ہے کہ صبح صبح فریش تھی کے ناشتہ کر کے ویندے پئے ہیں کیبن تے، کیبن تے چل کے روزی روٹی کرینے۔ روزی روٹی کرݨ توں بعد تہاکوں پیارا جیہا خوبصورت سرائیکی نظارے، سرائیکی ثقافتاں، پیارے پیارے سرائیکی۔ اڄ امید کریسوں کہ تہاکوں فٹ بال دا میچ ہے او ݙکھیسوں۔ بڑا پیارا اور خوبصورت جیہاں فٹ بال دا میچ ہے، چل کے تہاکوں اڄ او ݙکھیسوں، شام دے ٹائم ہے۔ تے اور اوں توں بعد انشاءاللہ چلدے ہیں کیبن تے، روزی روٹی کرینے ہیں۔ اور گزارش ایہہ ہے تہاݙے اڳوں، جتنے بھی دوست احباب ساݙے چینل تے نویں ہن، بیل آئیکن گھنٹی پریس کر چھوڑو سئیں، آوݨ والی نوٹیفکیشن تہاکوں سرائیکی کلچر دی ملدی رہسی۔ اور تساں ماشاءاللہ ٻہوں تہاݙے تے تہہ دلوں خوشی ہے، تساں محبتاں ݙیندے پئے وے، سپورٹ کریندے پئے وے، ٻہوں زیادہ سپورٹ کریندے پئے وے، اور ایویں ہی دوست احباب سپورٹ کریندے رہون۔ اور اساں انشاءاللہ تعالیٰ تہاݙے سامݨے کامیاب تھی کے آسوں اللہ پاک دے حکم نال، کیونکہ تہاݙیاں دعاواں تے اور اللہ پاک دا حکم نال اساں کامیاب تھیسوں۔ اور نوٹیفکیشن آوݨ والی تہاکوں ملدی رہسی ساݙے ولاگ دی۔ جتھاں تہاکوں پسند آسی ساݙا ولاگ، تہاکوں اساں ضرور ݙکھیسوں، اور دعا کرینے کہ تہاکوں ساݙا ولاگ پسند آوے۔ اور ہی خوشی نال اڄ دا ولاگ شروع ہے۔ چاہ تیار ہے، چاہ پی کے چلدے ہیں کیبن تے، کیبن تے چل کے روزی روٹی کرینے ہیں۔ اور تہاکوں پیارا جیہا فٹ بال دا میچ ہے، کبڈی وی ہے، امید کریسوں کبڈی وی ہوسی، کبڈی وی تہاکوں ݙکھیسوں، کبڈی نہ ہوئی تاں ول فٹ بال دا میچ ہے، تہاکوں ضرور انجوائے کریسوں۔ لیکن ساݙا چینل سبسکرائب کر چھوڑو اور چل کے تہاکوں پیارا جیہا ماحول ݙکھینے۔ جڑے رہسو، ویڈیو سکپ نہیں کرݨی اور ویڈیو پوری واچ کرݨی، اور تہہ دل توں شکر گزار ہیں تہاݙا۔ پاک ولیج لائف سلیم کھوکھے آلا۔ ویور، چلدے ہیں ٻاہر، چل کے تہاکوں ماحول ݙکھینے ہیں۔ لو ویور، ماشاءاللہ آ ڳئے سے ٻاہر۔ ٻاہر دی کنڈیشن کجھ اس طرح دی ہے، وݨ دا درخت ہے، وݨ دے درخت تے سورج نظردا پئے، بڑا پیارا جیہاں، خوبصورت جیہاں۔ اور اے اس جگہ دی اساں اپڈیٹ کافی ٹائم بعد ݙیندے پئے، یعنی کہ ݙو ترے ݙینھ تھی ڳئے نا اساں، کل اساں معذرت خواہ سے، ولاگ اپلوڈ کیتا ڳیا نہ ہے۔ تے او سامݨے ݙیہدے پئے وے نا، بس آ چکی ہے۔ اے ملتانوں بس آئی ہوئی ہے وی بس۔ شہزاد بھائی کیبن تے کھڑے ہن، گپ شپ لڳے پئے ہن۔ شہزاد بھائی ہوری ماشاءاللہ پڑھائی کریندے پئے، تعلیم دی تاں چھٹی ہے اڄ۔ اڄ پڑھائی دی چھٹی ہے کیونکہ سکول دیاں چھٹیاں ہن نا۔ چلو کوئی ڳالھ نہیں، ماشاءاللہ ویور جڑے رہسو ساݙے نال، محبتاں ونڈیسو، سپورٹ کریسو۔ ٻاہر اساں آ ڳئے ہیں، روزی روٹی تے ٻاہنے ہیں، روزی روٹی کرینے۔ اے ہے ساݙا کیبن سلیم کھوکھے آلا ویورز۔ تے محبتاں ونڈی آؤ ساݙے نال، تہاکوں اساں پیارے پیارے کلچر دے نظارے پیارے پیارے، ݙیہدے پئے وے نا۔ سواریاں وی لاہندیاں پئین کیونکہ او ملتان توں آئی ہے بس۔ تے اتھے سارا ٹائم چلدا ہے ملتان، قطب پور توں ملتان، ملتان توں ملتان ہی دٻی رکھو جݙے ویندی ہے، ٹھیک ہے۔ باقی سب خیریت ہے نا؟ جڑے رہو، اپڈیٹ تہاکوں پیاری پیاری ݙیندے رہسوں، پیاری پیاری لوکیشن ݙکھیندے رہسوں، پیارا پیارا ماحول ݙکھیسوں راہندے۔ کہ جیویں کہ شہزاد بھائی کھڑے ہن، شہزاد بھائی ہوری کیبن تے لڳے ہوندے ہن۔ چھٹیاں نا اساں تھوڑا لیٹ آنے ہوندے ہیں۔ تے بس دعاواں یاد رکھو ساکوں، اساں تہاکوں پیارا پیارا خوبصورت نظارے ݙکھاؤں۔ ویور، اڄ دی تہاکوں اپڈیٹ تہاکوں اے ݙیواں کہ کھاد دے بارے جیڑھا او بحران دے بارے چکر چلا ودے۔ اتھے کن جناب نا ساݙے کیبن دے نال کر کے نا کھاد آلیاں دا رکشہ پکڑا ڳئے۔ تے ہݨ اس بھائی کولوں پچھا ویندا پئے کہ بھائی جان تساں ساکوں ݙسو کھاد کتھوں آندی پئی ہے؟ تے ہݨ او بھائی رشکے آلا ݙر کولوں ݙسیندا نئیں پئے کھاد کتھوں آندی پئی تے کھاد کتھوں نئیں آندی پئی۔ تے ہݨ او فون ایݙے اوݙے گھمیندا ودے، سامݨے بھائی رشکے آلا ودے وے اے آلا۔ تے پروں افسر کھڑے ہن تھئے۔ ہݨ او رکشہ پکڑی کھڑے ہن، اللہ وارث ہے۔ ݙیکھو کیا تھیندا ہے، او آہدن کہ ساکوں بندہ ݙس کھاد کیندی ہے، کیندی کھاد ہے تے کیندی نئیں، کتھوں آندی پئی تے کیندی نئیں۔ ہݨ او ٹینشن کولوں ݙسیندا نئیں پئے، میں ݙسیندا پچھاں ماں دکان آلا وی پھسدا ہے، اڳلا دکان آلا وی پھسدا ہے۔ تے ہݨ سئیں او فون تھیندے پئے ہن، ہک ٻئے نال رابطہ تھیندا پئے۔ اے نواں سسٹم قانون نے کڈھے کہ چلو اچھی ڳالھ ہے کسان بھرا کوں۔ عوام سائیڈاں تے کھڑدی ویندی ہے، عوام رکدی ویندی ہے کہ بھئی کیا ایشو بݨ ڳیا تے کیا نئیں بݨ ڳیا، کیا مسئلہ مسائل ہے تے کیا نہیں، کیونکہ تقریباً کوئی 40، 45 گٹو لݙا ہوئے اتے رشکے دے۔ تے اساں ماشاءاللہ اپݨے کیبن تے ٻیٹھے ہیں، روزی روٹی کریندے ٻیٹھے ہیں۔ پتہ نئیں، اللہ دی ذات ڄاݨدی سئیں، کیندی ہے تے کیندی نئیں، تے کیندا رولا ہے تے کیندا نئیں۔ بہرحال او آہدے ساکوں توں بندہ ݙس، بندہ نہ ݙسیندا تے اساں تیکوں 5 منٹ چ چوینے ہیں۔ اللہ خیر کرے، تہاکوں ݙینے اپڈیٹ اڳاں دی کیا ماحول ہے تے کیا نئیں۔ اے ݙیہدے پئے وے نا سر، عوام وی کھڑدی ویندی ہے، عوام وی کٹھی تھیندی ویندی ہے۔ اے اڄ دا نیو ولاگ، ساݙے نیو اپڈیٹ ہے اڄ دی۔ کمال اے تھی ڳئے کہ کھاد دے بحران دے اتے وی اے سسٹم آوݨا ہئی۔ بس اللہ معاف کرے، کیا بندہ کیا کرے، کیا نہ کرے۔ اے سݨدے پئے وے نا، سارے بزرگ ویندے پئن جٹ برادری دے، اے وی آہدے پئن کھاد پکڑی ڳئی ہے جی۔ اے وی ہک ویور کھاد پکڑݨ والا سسٹم ہوسی کوئی۔ تہاکوں تاں اللہ دی ذات ڄاݨدی، اللہ بہتر ڄاݨدے۔ جیڑھا کسان دوست احباب، جتنے وی کسان سارے دوست ہن، انہاں کیتے اڄ اپڈیٹ اے ہے کہ کھاد دا رکشہ پکڑا ڳیا ہے۔ تے کرسی گھت کے ٻاہندے پئن، اوکوں آہدن کہ بندہ ݙس۔ او بندہ نہیں ݙسیندا پیا، ݙیکھو سہی ول کیا بݨدی ہے۔ اے ݙیہدے پئے وے نا۔ میݙے خیال او آہدے اساں 15 کرینے ہیں، تیکوں آپے لے ویسن، تیکوں بندہ ہی ݙسیسن، سارا کجھ تھیسی۔ عوام کھڑدی ویندی، عوام ݙیہدی پئی ہے کم کوں۔ چلو جی، اللہ خیر کرے، کیا آکھ سڳدے ہیں۔ افسر میݙے در ݙیہدا کھڑے کہ بھئی ویڈیو بݨیندا ٻیٹھے میݙی۔ میں تہاکوں بعد اچ شاٹ ݙکھینا انہاں دا، ہک منٹ ویٹ کرینے ہیں۔ کوئی پتہ نہیں۔ عوام ویور کھڑدی ویندی ہے، عوام ݙیکھݨ پیا کہ بھئی کیا ایشو ہے تے کیا نئیں۔ چلو اللہ خیر کریسی، جو وی ہے، اساں اپݨے کیبن تے ٻیٹھے ہیں۔ تہاکوں اڄ دا ولاگ پسند آسی، جڑے رہو، سپورٹ کرے، محبتاں ونڈے۔ تے تہاکوں پیارا پیارا خوبصورت جیہا ولاگ ݙکھیسوں راہندے۔ او میں کہ رشکہ تے اوراں ایݙے مڑوا، او کوئی مکاؤ، اتھاں ہی کھڑ ڳیا، اپاں آپ ہی۔ سیکرٹری صاحب کیا آہدے نا؟ کھاد بلیک ݙیندے پئن نا۔ بلیک دا کھاد چلدی پئی، اوہدا پتہ ہے پیا۔ ویور کوئی حالی اپڈیٹ کیا نئیں ملی، حالی کھڑے ہن تھئے۔ ایݙے وی بندے لڳے ہوئے ہن، اݙو وی بندے لڳے ہوئے ہن۔ عوام کھڑدی ویندی، عوام روڈ تے کٹھی تھیندی ویندی ہے کہ کیا رولا پئے ڳیا تے کیا نئیں رولا پئے ڳیا۔ چلو جی، اللہ وارث ہے، کیا کر سڳدے ہیں، کیشا دا رولا ہے تے کیشا دا نہیں۔ باقی تساں محبتاں ݙیندے رہو ساݙے نال، پیارا پیارا سارا سرائیکی کلچر کوں ݙٹھا کرو، سرائیکی ولاگ ہے ساݙا خوبصورت جیہاں۔ اڄ دا بیڈ نیوز نال ولاگ اتھاں ہی اپ کرینے ہیں۔ اساں تے اڄ کوئی ٻئی ماحول ݙکھاؤ تہاکوں کبڈی دا میچ ہئی، لیکن اڄ اے ولاگ وچ اپڈیٹ جیہاں آ ڳیا ہے۔ بیڈ نیوز آ ڳئے، کھاد دی بحراننگ دی وجہ توں ہک رشکہ انہاں پکڑ گھدے۔ چلو، او آہدن کہ لڳے ہوئے کافی ٹائم دے پچھوں ایندے، لیکن ہݨ او ہتھیں آ ڳئے، اڳے کھاد چا کے اتھے آندا کھڑا ہئی۔ تے او ہک افسر کھڑے تھئے نال، ہک افسر چلا ڳئے۔ عوام رکدی ویندی، جیڑھی وی آندی ویندی، عوام کملی تھیندی ویندی۔ چلو، اللہ خیر کریسی۔ مزید اڄ دے ولاگ نال ساکوں ݙیو اجازتاں، انشاءاللہ کل خوبصورت پیارا جیہا ولاگ گھن کے تھیسوں اساں حاضر۔ پاک ولیج لائف سلیم کھوکھے آلا، زندگی بخیر کل، اللہ حافظ۔